Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Khei bơyan kĕch iŏk kơ đe hơ'lơ̆p noh tŏk bŏk khei 8 lăm rim sơnăm. Bơyan kĕch iŏk 'nâu jing kơ phĕt tơdrong juăt đunh sơnăm lăm tơdrong arih bơngai Việt Nam mă hloh loi jing kơ năr hiôk chơt kơ lu đe hơ'lơ̆p hăm bơngai 'lŏ. Lăm kơplah khei rơwen đang kơ kĕch iŏk, lơ hnam akŭm yua jơ năr 'nâu wă pơpôi lu đe hơ'lơ̆p, bơtho lu sư lăm tơdrong arih pơm pơchơt, đơ̆ng noh tơgŭm lu sư đei kơtơ̆ng đơ̆ng dôm tơdrong hơmon gah đon lui lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei wă kơ hlôh băt kơ Ƀok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla mơsêh mơyang. Sư pơjing teh đak 'nâu hăm tơdrong gơh gei Sư thoi yơ. Năr 'nâu, năr mă 6 khei 10, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih kơ̆l ƀai Bơyan kĕch iŏk đei Kră Yang. Kơplah oei hơ'lơ̆p, rim wơ̆t truh tơ bơyan kĕch iŏk, jơ năr mă đĭ đăng lu hơ'lơ̆p đei hơyă păng 'nă hal chang gô. Lu hơ'lơ̆p nhôn hơyă dêh hăm tơdrong jang pơm dôm lu ŭnh hăm dôm lu kơchai đak băt lăng hmă đĕch, mă lei 'lơ̆ng dêh. Dah pơm dôm lu gre tŭn hăm kơchai sưa kơlong, minh pôm ŭnh jrĕnh đei dan tơ lăm kơlong. Kơplah tŭn sư năm đei hloi ŭnh hơdah dăr, na đei hloi kơtơ̆ng re chơt hiôk păng hơyă. Jơ năr hiôk chơt hơyă ưh ti mă dơ̆ng ƀơ̆t đoh. Lu nhôn đei pơpôi hơdai tơ cham hnam akŭm, wă lăng lu 'nhŏng mŏ bơtho tơƀôh pơm dôm lu rup sen gah hơmon Ƀok Kei-Dei pơjing teh đak, măt năr, măt khei păng lu hơnglŏng. Dôm lu nơ̆r hiĕk chôk hơyă kơplah lăng lu 'nhŏng mŏ adrin pơm rup sen, lăm pơm măt năr, măt khei păng lu hơnglŏng. Hơyă dêh, lu hơ'lơ̆p nhôn kư̆m đei bơtho khan: Kră Yang Yêsu khan: Inh pơchrang hơdah kơ kon bơngai chơ̆p chang kơ teh đak. Yôhan chol 8 trong 12. Noh jơ̆ dôm jơ ƀlŏk đêl ưh kơ hiơt lăm đon tơchĕng inh truh tơ dang ei. Lăm Sơ̆p Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, Mathêu chol 19 trong 14. Na Yêsu khan: Lê̆ lu hơ'lơ̆p năm tơ inh, 'nĕ pă khă lu sư, yua kơ bơngai bu lui thoi lu hơ'lơ̆p âu lui, bơngai noh Ƀok Kei-Dei pơgơ̆r wei lăng sư ling lang. Lăm kơplah Kră Yang Yêsu bơtho kơ khul bơngai tơpôl lơ kiơ̆ Sư, đei mơnah mĕ ƀă ba kon sư năm tơ Kră Yang, wă kơ đei Sư dan ti păng krao khan kơ lu sư. Tơdrong noh nhen thoi pơgăn tơdrong bơtho đơ̆ng Kră Yang, na lu bơngai pơhrăm đei pơma hil kơ mĕ ƀă lu sư păng găn wă kơ huay kơ hơtŭt ƀơm tơdrong bơtho đơ̆ng Sư. Mă lei Yang Yêsu pơ'lơ̆ng pơma khan: Lê̆ lu hơ'lơ̆p năm tơ inh, 'nĕ pă khă lu sư. Tơdrong 'nâu ăn kơ lu bơ̆n đei lơ tơdrong tơchĕng pơwao. Mă minh, dôm lu mĕ ƀă ba kon sư năm tơ Yang Yêsu jơ̆ minh tơdrong trŏ athei pơm. Tơdrong noh ưh kơ sĭ lăp 'maih wă kơ kon kơdih đei Kră Yang ăn tơdrong pŭn hiôk na kư̆m jơ̆ minh tơdrong kăl wă kơ kon hơ'lơ̆p gơh tơƀơ̆p Kră Yang. Kon hơ'lơ̆p kăl kơ đei kơtơ̆ng gah Kră Yang, kăl kơ băt dôm tơdrong jang Kră Yang pơm. Lu sư kăl kơ hlôh khan Kră Yang ưh kơ achăng minh 'nu bơngai hơ'lơ̆p ayơ. Tơplơ̆ dơ̆ng Kră Yang hiơ̆k bơngơ̆t kơ lu sư dêh. Yua kơ thoi noh, bơyan kĕch iŏk ưh kơ sĭ lăp jơ̆ jơ chơt hiôk, mă kư̆m jơ̆ jơ năr hơyă păng kơnhăm wă kơ kon hơ'lơ̆p gơh năm tơ hnam Kră Yang, gơh mơ̆ng kơtơ̆ng păng pơhrăm băt gah Kră Yang wă kơ lu sư juăt păng 'mêm kơ Sư. Mă ƀar, Yang Yêsu hiơ̆k bơngơ̆t dêh truh tơ bơngai hơ'lơ̆p ưh kơ sĭ yua kơ lu sư hơyă. 'Lơ̆p iĕ kăl kơ đei pơwei, wei rong, mă lei bơngai hơ'lơ̆p jơ̆ minh rup arih ăn kơ Kră Yang yua pơm rup pơtih gia kơ tơdrong bơtho đơ̆ng Sư. Dah iĕm pơm kiơ̆ bơngai 'lơ̆p âu ưh kơ gơnang akâu, lei bơngai noh bơih pơm tih lu bơngai mă Ƀok Kei-Dei pơgơ̆r. Mathêu chăl 18 trong 4. Dah Kră Yang bơtho khan yua kơ bơngai bu lui thoi lu hơ'lơ̆p âu lui, bơngai noh Ƀok Kei-Dei pơgơ̆r wei lăng sư ling lang. Kră Yang pơma kơnhăm: Inh khan kơ iĕm tơpă, iĕm 'nĕ chă pơchăm pơchuă lu bơngai hơ'lơ̆p yua kơ lu sư đei linh jang 'lơ̆ng wei lăng. Linh jang 'lơ̆ng noh oei hơdai hăm Ƀok Kei-Dei Ƀă Inh ling lang. Mă Ƀă bơ̆n tơ plĕnh ti kư̆m thoi noh mơ̆n. Sư ưh kơ wă kơ minh 'nu bơngai 'lơ̆p thoi âu hiong răm. Mathêu chăl 18 trong 10 păng 14. Lê̆ lu hơ'lơ̆p năm tơ Inh. Đei tơm jơ̆ bơngai hơ'lơ̆p ưh kơ sĭ lăp ƀă mĕ, ƀok yă 'mêm, mă lei kơdih Ƀok Kei-Dei kư̆m ling lang 'mêm păng hiơ̆k bơngơ̆t kơ lu sư. Gĭt kăl hloh dơ̆ng, Kră Yang ưh kơ wă minh 'nu bơngai hơ'lơ̆p ayơ đei hiong răm lăm tơdrong yoch sư. Yua kơ thoi noh, tơdrong jang đơ̆ng bơngai 'lŏ păng khul bơngai lui athei yua dôm kơ jơ năr Kră Yang ăn wă ba lu bơngai hơ'lơ̆p năm tơ Kră Yang, bơtho kơ lu sư băt kơ Kră Yang đơ̆ng hrôih păng lui sơng iŏk Sư pơm Kră Yang dŏng pơklaih kơ sư. Nơ̆r Kră Yang kư̆m pơma khan: Athei adrin bơtho ăn dôm tơdrong noh kơ lu kon iĕm, păng bơtho tơdrong âu kơplah sư oei lăm hnam, dah oei năm rok trong, dah wă tep, dah iung đơ̆ng tep. Bơtho Khôi Juăt chăl 6 trong 7. Yua kơ thoi noh, hơdai dôm tơdrong hiôk chơt kơ lu khul hơ'lơ̆p lăm măng bơyan kĕch iŏk, khul bơngai lui păng hnam dơnŏ athei tơchĕng kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n, athei gơnang kơ Kră Yang wă pơjing dôm jơ năr 'lơ̆ng, anih hiôk chơt ăn kơ lu hơ'lơ̆p gơh chơt hiôk lăm Kră Yang, gơh hiôk chơt hơdai Kră Yang păng hơdai băl. Athei tơgŭm bơngai hơ'lơ̆p băt kơnăl kơ Kră Yang păng 'mêm kơ Sư lăm bơyan kĕch iŏk sơnăm 'nâu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang Yêsu mă 'mêm kơ kon. Lu nhôn hiôk chơt gơh băt kơ Ih, yua kơ 'mêm kơ lu nhôn na mah tuh pham, chu lôch tơ kơpal 'long pơglang, yua kơ đơ̆ng tơdrong yoch lu nhôn. Kră Yang ơi, kon kư̆m băt khan Kră Yang kư̆m 'mêm dêh kơ lu bơngai hơ'lơ̆p mă Ih đei 'măn ăn, wă kơ lu nhôn kư̆m 'mêm păng wei rong lu sư dơ̆ng. Apinh tơgŭm rim 'nu lu nhôn yua iŏk dôm kơ jơ năr wă ba kon hơ'lơ̆p năm hăm Ih, wă mơ̆ng kơtơ̆ng pơhrăm băt păng lui sơng iŏk Kră Yang pơm Kră Yang dŏng pơklaih lu sư. Apinh bơtho lu nhôn tơdrong 'mêm kơ kon hơ'lơ̆p kiơ̆ trong mă trŏ thoi kơdih Ih đei 'mêm kơ lu sư. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, bơyan kĕch iŏk sơnăm 'nâu lu bơ̆n gô pơm tơdrong kiơ? Khul bơngai lui lu bơ̆n hăm đei pơm pơjing dôm lu tơdrong tơdă, hơyă, nă hal, wă sơng iŏk dôm lu hơ'lơ̆p lăm păng gah 'nguaih khul lui, wă kơ lu bơngai hơ'lơ̆p đei minh 'măng pơpôi chơt, pơhrăm, gơh mơ̆ng dah lăng dôm kơ hơmon Sơ̆p Hla Bơar Ƀok Kei-Dei, wă ba lu hơ'lơ̆p năm tơƀơ̆p kơdih Kră Yang păng 'mêm kơ Sư? Athei ăn bơngai hơ'lơ̆p lu bơ̆n păng dôm lu bơngai hơ'lơ̆p mă Kră Yang dan ăn jŭm dăr lu bơ̆n hiôk chơt bơyan kĕch iŏk đei Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.